Mangkana adâ' orèng lakè' nèka bângal ka orèng binè', adâ' pangkoè orèng mappèr, ta' kèra bângal. Korang angko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto jâng-bâjângnga èkatako'è sètan. Mayu. Ghi' korang bârâmma? Sètan tako' ka jâng-bâjângnga Sayyidina Umar. Polè ka orèngnga. Mangkana manabi bâdâ compo' bânnya' jinna, sareng kèyaè tolèsèn, "Umarul Faruq," sanèka. Ondur makè jinna. Padahal ghun ghân nyaman, bânnè. Apa polè ka orèngnga. Tapè ternyata sèttong bâkto dalam sejarah, Sayyidina Umar ka'dinto ternyata pernah tako' sè maso'a ka dâlemma gara-gara atokar bân rajina. Mara. Dhu, jhâ' sètan tako', jin tako', tapè atokar bân rajina Sayyidina Umar tako' sè maso'a ka dâlemma. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân. Lho, ta' iyâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه، ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Sè abdhina amoljâ'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan moljâ sèyang arè samangkèn. حفظكم الله تعالى ورعاكم. ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta kepala-kepala desa sè hadir. Yang terhormat tuan rumah Bapak Haji Muhammad Husni sekeluarga beserta keluarga besan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ tello' sè bâdhân kaulâ terro nyombhângnga pèkkèran kaangghuy morok arè samangkèn. Sè partama, bâdhân kaulâ terro matora dhâbuèpon Ghustè Allah neng dâlem surah An-Nisa. Allah adhâbu, "ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم." Apakah Allah akan menyiksa kalian? Allah apakah akan memberi azab kepada kalian, padahal kalian sudah beriman, padahal kalian sudah bersyukur dan kalian sudah beriman? Dâri ayat ka'dinto, Nah, dâ'remma ma' bâdâ aweng-geruweng, anu, pola. Setel ulang, pola. Weng-geruweng, weng-geruweng. Ta' manabi echo, pola. Ayat ka'dinto para rabu, pon nyaman. Sip. Roko', pon. Nah. Allah ingin menjelaskan dan menegaskan bahwa bilâ manossa ka'dinto ghi' cekka' imanna, duwâ' lebur asokkor ka Allah, maka Allah ka'dinto ta' kèra matoron azab, ta' kèra matoron sèksa. Dan kaulâ sareng para ajunan mangkèn parpa'na èteggur sareng Allah. Makè lè ta' ècapo' panyakèt, tapè ècapo' panyakèt tako'. Bhender. Dâri sakèng tako'en mangkèn bâdâ rèng ngolok salam, tako' sè ajâwâbbhâ. Tako' èsangghu ta'un. Orèng matè selang saot pangomoman, è dâjâ ghi' ta' marè, è lao' la bâdâ pangomoman polè. Bârâ' tèmor pangomoman. Kadhâng kalowarghâna ka'dinto sèdhâ ghi' ta' dâpa' to'-pètto', la noro' kalowarghâna polè. Ka'dinto terjadi mangkèn. La ta' ètemmo nyamana, posang makè pamarèntana. Manabi dhimèn, kaulâ bân panjhennengngan èmot è bulân Rejjeb sè tapongkor, ollè sataon ampon ulang taon panyakèt nèka. Nèka nyamana ghi' jelas, ghi' jujur. Nyamana ponapa? Covid-19. Bi' kaulâ bân sampèyan bhâi koca' corona. Ollè sataon, nèka panyakèt nèka la temmo andi' ana'. Varian baru nyamana B117. Mangkèn la dhi' ana' polè. Bisa kompo' nèka. Nyamana Delta bân Alpha. Sè Delta bân Alpha panèka, para rabu, canggih, ca'. Kor la salèpan, ècapo' sasalèpan. Mangkèn masker nèka mon ènga' masker sè èangghuy panjhennengngan, mangkèn la ta' cocok can dokter. Kodhu dobel. È dâlem kaèn, è lowar sè ènga' nèka. Pokon bhendher, Pa'. Dhâddhi lagghu' mon kalowar polè sè anyar, osa dobel tello' mennèng. Kaulâ terro matora ka panjhennengngan, ngèrèng, kembali kepada ayat ini. Satu, kita beriman kepada Allah, jhâ' sampè' lèngsèr ding dâlem atè. Apa maksudnya? Jhâ' pas sampè' tako'an ka panyakèt tèmbhâng ka Allah. Tegghu' nè, ghâllu. Ma' apa? Saya yakin penyakit ini ada. Yakin. Saya yakin penyakit ini beredar. Iya. Saya yakin penyakit ini ada di mana-mana. Betul. Saya yakin penyakit ini mendunia. Iya. Yakin kaulâ. Yakin. Kèng, tapè kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' lèngsèr ding dâlem atèna. Apa pun saja yang terjadi, itu adalah atas izin Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Atas izin Allah. Maka dâri ka'dinto, sikap kita apa? Satu, jhâ' ngal-bângal. Jhâ' atantangan, tako' èpatoros ongghu. Dua, jhâ' ko'-tako', tako' dâlâ ta' bisa ngakan. Karna kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngaghâli, 70% panyakèt ka'dinto dâri pèkkèran, 30% dâri dhâ'ârân. Mon ghun dhâ'ârân panjhennengngan namong 30%, sè penting jhâ' bi-talebbi, "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kakan, ènom, jhâ' bi-talebbi. Empon la ghânèka, pon. Ta' kèra, kèng pon pèkkèran, bilâ la pèkkèran ta' nyaman, sakè' pagghun. Maka dâri panèka, kaulâ mènta tolong ka panjhennengngan, dhâ'âr panyaman. Mangkèn panèka pakennyang, malè ta' maso' angèn, jhâ' bâdâ kabhâr ponapa. Alhamdulillah, panjhennengngan ngèddhâ. Mon ngèddhâ, salamet, jhâ' la ngèddhâ. Secara psikologi ka'dinto tèya' loka kaulâ bân panjhennengngan. Pon. Yang kedua, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan bersyukur kepada Allah. Maaf, Pa', Bu, kaulâ nerrangngaghi nèka ghâllu, karna nèka kabâdâ'ân mangkèn, ngghi. Napa kaulâ mangkèn nerrangngaghi ka bab mantan, jhâ' rèng sè amantan nè mennè mangkèn, encan beberapa bulan yang lalu. Nah, artèna la anu ra, la losè ampon. Dhâddhi kaulâ nerrangngaghi nèka ghâllu. Hi? Marèn kaulâ aberri'na sango ka mantan. Kaulâ mangkèn nèka berri'na sango ka untuk semua. Èngghi. Pon. Dan kaulâ bân panjhennengngan beberapa tahun yang lalu, bahkan hanya beberapa bulan yang lalu, dan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para rabu, sempat mereduksi, mempersempit apa yang disebut dengan nikmat. Nikmat nèka bi' kaulâ bân panjhennengngan èangghep sè èkoca' nikmat bân rejhekkè ghun pèssè, mon laènna pèssè bânnè. Sehat, bânnè rejhekkè. Panjhennengngan bisa anyabâ sehat, bi' sampèyan èkoca' bânnè rejhekkè, mon ta' andi' pèssè. Kèng mon mangkèn, para rabu, ghân cekka' nyabâ, ghân èberri' odi', rajâ nikmat. Jhâ' makè nya' pèssèna mangkèn mellèya tabung oksigen ta' nemmo. Sampèyan mangkèn alhamdulillah nèka, ghâjâ' nyabâ seggher. Aroko' ta' seksek. Ngokos dâri ènong, ngokos dâri lèsan, ada apa? Dhâr terrosa sehat. Dhâr terrosa lanjhâng omor. Mandhâr ollèya perlindungan dâri Allah. Jadi ternyata memang apa yang diinformasikan oleh Rasulullah sejak dulu mangkèn terbukti, nah. Napa? Bâdâ duwâ' nè'mat sè bânnya' kaloppaèn bân manossa, èngghi ka'dinto nè'mat sehat bân nè'mat sempat. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Nah, mangkèn ka'dinto jelas ampon lagi bahwa kaulâ bân panjhennengngan pon meyakini bahwa sehat itu adalah nikmat terbesar, teragung, sè parlo kaulâ bân sampèyan sokkorè dâ' ka ajunanèpon Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, bân malar moghâ ajunan sadhâjâ èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', ngèrèng du'a'aghin mantan sè kaduwâ panèka, malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. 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 Bâdâ dhâbu dâri sala sèttong kiyaè, bâk maso' akal ka kaulâ. Pasèra? Doktor Kiai Haji Abdullah Syamsul Arifin, Ketua PCNU Jember, ka'dinto tokoh muda nèng Nahdlatul Ulama, cerdas ollèna. Sè pernah adebat lambâ' tentang Syiah itu. Jâèpon Doktor Abdullah Syamsul Arifin, dalam Al-Qur'an ka'dinto mènabi jhudhu ngangghuy khalaqa. Tapè mènabi urusan cinta bân sayang ngangghuy ja'ala. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dhâddhi, mon jhudhu ngangghuy khalaqa. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Tapè mon urusan mawaddah bân rahmah, urusan akor, cinta dan kasih sayang ngangghuy ja'ala. Apa itu maksudnya? Ca'èpon Doktor Abdullah Syamsul Arifin, artinya apa? Jhudhu ka'dinto ampon bâdâ pastèna. Kèng mon akor adâ' pastèna. Dhâddhi, ca'èpon beliau, bâdâ orèng akor kèng ta' jhudhu, bâdâ orèng jhudhu kèng ta' akor. Ta' toman atokaran. Wo, cellep rè-bân arè. Kèng ollè sataon apèsa. Kènè nyamana akor tapè ta' jhudhu. Bâdâ jhudhu kèng ta' lem akor, atokar malolo, kèng bân taon andi' ana'. Lebâ ngandung malolo. Bân taon. Ètanya'aghi bân tatangghâna, "Iyâ, Bu, apa, yâ? Bân jârèya ma' dâ' remma, Bu, kok ma' ta' eddhep? Arapa, yâ, Bu? Engko' ngabâs jârèya bân atokar malolo, ghiridhu malolo. Tapè bân-bân taon ngandung, Bu." Pangoca' sè binè', "Mon ta' ollèna tokar, dhu-ngandhungan, iyâ." Dhâddhi ka'dinto, para rabu, bâdâ orèng akor kèng ta' jhudhu, bâdâ kèng orèng jhudhu kèng ta' akor. Bân ghulâ aberri'na informasi ka mantan sè kaduwâ panèka. Orèng alakè binè nèka kaangghuy akor malarat, mon ta' kèng èkor-akorraghi. Kaangghuy cocok malarat, mon ta' kèng ècok-cocokaghi. Ca'èpon istilah mangkèn, cocoklogi, ècok-cocokaghi. Dhâddhi, malarat rèng lakè binè nèka sè bâ' akorra. Wo, ka'emma. Kèng ollèna jâ-kajâ. Wo, mon ta' enga' ka ana', adhu, wassalam. Ta' engghi, na? Awèngkè. Kèng polana enga' ka ana', abâ' la towa, nèng. Jâ-kajâ makè ta' cocok. Kan kalimatta ka'dinto, para rabu, proses adaptasi, kan kalimatta ngangghuy "wa asyiruhunna bil ma'ruf". Dhâddhi sè èkoca' asyir, al-ma'ruf. Ca'èpon ulama, al-ma'ruf. Kenapa kalimatnya pakai ma'ruf? Itu artinya adalah kebaikan. Tapi kebaikan itu berakar kata, akar katanya arafah. Ca'èpon ulama, ma'ruf, akar katanya adalah arafah. Maksudnya bagaimana akar kata arafah? Dhâddhi mon terro ka'dinto, terro akora, saling mengetahui satu sama lain. Sanèka ghulâ matora ka mantan sè kaduwâ. Orèng akabin nèka rawan, Lè', rawan. Rèng akabin nèka bhungana ca'èpon ulama namong sabulân. Dâ' budi la ta' patè. Polana mon sabulân panèka, ghellâ' non. Sabulân nèka napa sè dhâddhi sifat, karowa sadhâjâna lip service. Apa lip service panèka? Bahasa bibir, ta' jujur rajâ. Kèng ghâllu. Nah, pon, yâ torè, ngèrèng. Torè, pon. Èdingngaghi, kabin nèka sabulân namong sè nyaman, dâ' budi ampon terjadi percekcokan. Anapa ma' sabulân? Sè sabulân nèka mon abhâsa, bhâsa bibir namong. Bân kor terros bân engko' mènta apa bhâi, Lè', bi' engko' èberri'na, kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Aro lip service, ro, bhâsa bibir. Aro san la ollè andi' ana' duwâ', binèna palengngen mènta bintang tujuh, ta' èmellèyaghi, jâ. Mangkana kan bâdâ dhâbu sanèka. Bâ'ân mon terro nyoba kancana jârèya jujur apa enjâ' ka bâ'ân, èsto apa enjâ' ka bâ'ân, coba kala' pegghel. Mon è bâktona pegghel jârèya ghi' èsto ka bâ'ân, jârèya èsto jârèya. Tapè mon ghun ngala' nyamana èsto, ta' bisa. Padâ bân rèng akanca, orèng atarètan, kèng sè èkatarètan panèka orèng soghi. Makè sapa tarètan. Bhender? Apa èngghi? Wah, amo' temmona, wah, san la ta' andi', buru. Empèyan mangkèn makennala ka Pak Bupati, makè sapa tao. Wah, san la ambu, dâ' rèng entar sakalè. Sèra sè entar itu adalah teman yang setia. Dhâddhi, mon orèng nèka apes, ketika kita ka'dinto apes, terpuruk, siapa yang mengulurkan tangannya, itulah sahabat kita, itu saudara kita. Mon abâ' parappa'an jhâjâ, kabbhi ngakoni. Mon abâ' parappa'an soghi, tello popo ngako, pa' popo ngako. Bhender? Tang lèma popo, ro, iku. Lèma popo. Coba mon ta' andi', tanya'aghi. Acora' sapopona bâ'ân, ro, iyâ? Masè iyâ, iku. Dhâddhi mon ta' andi', san la sapopo, mana padahal sapopo. Pah, masè iyâ, acora' iyâ, iku. Cora' ta' patè jelas, wah. Bhender? Oke. Tapè abâ' mon parappa'an ta' andi', abâ' ka'dinto, para rabu, parappa'an terpuruk, usaha kita parappa'an ancor, siapa yang mengulurkan tangan kepada kita, itu adalah saudara kita. Sami jhughân mantan panèka. Mantan panèka, para rabu, pangantèn panèka, mempelai panèka. Bilâ ghu'-lagghu' ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân abâ' ta' parappa'an sossa, tapi ternyata dia tetap setia, berarti dia memang jodoh kita. Ah, ya, mon ghi' parappa'an man-nyaman, makè sapa tao. Tapè san la parappa'an lesso, binèna ngandung. Ngota malolo. Abis sè lakè' bhâi koca', "Pasabbhâr, Lè', jârèya cè' tapana rèng binè'." Sè binè' pas ngoca', "Iyâ, polana ta' ngandung." Coba ngandung dhibi', atokar ampon. Iyâ, mon ta' abâ' kèng ta' neket dâdâ, bahaya, para rabu. Mangkana ghulâ matora dâ' ka Lè' Muhammad Agung Sulistiawan, empèyan nèka mangkèn bi' Allah èberri' santrè sèttong, nyamana Uswatun Hasanah. Kèng tapè makè nèng sèttong, mon rèng binè' nèka sulit manebak, ango' akanca'a bân rèng lakè' sapolo. Rèng binè' sèttong nè sulit ditebak. Mon rèng lakè' sapolo nè kan dâ'iyâ kan, la-ghâlâ rowa. Ko' lapar, ghi' mellèyaghi nasè'. So akal, kan? Engko' terro jhuko', ghi' ko' mellèyaghi, ko' ta' andi' pèssè. Ko' ta' andi' roko', ghi' ko' ngampong rokon. Arèya mon rèng lakè'. Makè sapolo nyaman. Kèng mon rèng binè', jhâ' rèng mon mèkkèr, ghuru, bânnè mèkkèr ngangghuy akal, ngangghuy perasaan. Entar ka Pamekasan. Uswatun Hasanah nèka lapar. Aghunjing ka Agung. Nompa' sepeda motor. Ghuru, bânnè pas ngoca', "Lapar." San lèlèbât nèka pèngghirra bakso pas ngoca', "Cè' rammèna bakso." Padahal lapar. Rèng binè' sanèka. Agung ta' ngartè. "Iyâ mellang, pola nyaman baksona." Jhân è budi wah jhân cor-corotan tabun, corot. "La jhân lapar." Agung ta' ngartè, langsung pagghun èsambi ka toko laèn. Dâpa' ka toko laèn, ru-kaburu sè binè' lè-mellè, marè binè' pas molè. San la molè, lèbât è baksoan, ghuru, arasan polè, "Jhân rammè bakso." Agung ta' ngartè. "Iyâ pola nyaman." La jhân sakè' tabun, ghuru. Dâpa' ka romana langsung entar ka dâpor. Pado'or cè' bânnya'an, ètanya'aghi bân Agung. "Apa bâ'na ma' enga' rèng kalaparan?" "Huh, ta' ngartè." "Eh, kowa. Jhâ' ghellâ' la marè engko' la ngoca'." "Ngoca' apa bâ'na?" "Iyâ, baksoan ro rammè, engko' ro lapar." Nèka rèng binè'. Rèng binè' nè nga' nèka pajhât. Mangkana orèng lakè' bân rèng binè', sampèyan nèka mangkèn mau disatukan. Sehingga kalimat adhân ghulâ, bahwa nikah itu adalah untuk memadukan dua hati yang berbeda. Rèng lakè' bân rèng binè' sampè' bilâ bhâi malarat sè papolonga. Rèng lakè' mèkkèr ngangghuy akal, rèng binè' mèkkèr ngangghuy perasaan. Wanita itu sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Dhâddhi, rèng binè' panèka sè palèng ta' ghenna, palèng ta' kowat adalah tamburuan. Mon urusan tamburuan, adâ', ta' nèng ampon. Kèng mon ghun urusan nyok-nyok, ngeronyo, soro atana', mampu. Ngeronyo, soro ngemban ana', biyasa. Kèng mon tamburuan, ta' bisa jhâ' leddhu'. Mon ta' ancor makè HP jârèya. Nèka mon rèng binè'. Ah, makè tanya'aghi, yâ, pagghun tao. Èngghi, bâ' rèng binè' nga' sapa bhâi, makè bu' nyaè. Woh, sara. Sara, sara. Padâ curiga kèya. Padâ. Mangkana adâ' rèng lakè' nèka bângal ka rèng binè', adâ' pangkoè rèng mapèr. Ta' kèra bângal. Korang angko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto, jâng-bâjângnga èkatako'è sètan. Mayu. Ghi' korang bârâmma? Sètan tako' ka jâng-bâjângnga Sayyidina Umar. Apa polè ka orèngnga? Mangkana monabi bâdâ compo' bânnya' jinna, sareng kèyaè ètolèsèn, "Umarul Faruq," sanèka. Ondur makè jinna. Ghi' padahal ghun ghân nyamana nè. Apa polè ka orèngnga? Tapè ternyata sèttong bâkto dalam sejarah, Sayyidina Umar ka'dinto ternyata pernah tako' sè maso'a ka dâlemma gara-gara atokar bân rajina. Mara. Dhu jhâ' sètan tako', jin tako', tapè atokar bân rajina Sayyidina Umar tako' sè maso'a ka dâlemma. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân Lo ta' iyâ. Èntapè, ghulâ matora ka sè kaduwâ. Rèng lakè' nèka pimpinna orèng binè'. Kèng rèng lakè' panèka maghi pimpinna rèng binè', bhâghus ta' bhâghus apa ca'na rèng binè'. Karna rèng binè' dhâk-ondhâk, nèka ta' dhâk-ondhâk. Maka tidak berlebihan, manakala ada satu adagium, bilamana ada seorang laki-laki yang sukses, berarti di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Jadi, rèng binè' nèka bisa mengantarkan rèng lakè' kepada kesuksesan. Dhâri ka'dinto, ghulâ mohon kerjasamanya sè kaduwâ, sè binè' dukung Agung Sulistiawan untuk menjadi laki-laki yang sukses, karena bila Agung sukses, berarti secara tak langsung Uswatun Hasanah juga sukses, malar moghâ dhâddhiyâ orèng sukses, barokah è dhunnya, barokah neng akhèrat. Amin. Yang ketiga yang akan saya sampaikan, sakejjhâ' agghi' Agung bân Uswatun Hasanah bhâkal èparèngana sareng Allah sèttong amanah nyamana na' poto. Orèng andi' ana' mangkèn panèka lebbi berrâ' tèmbhâng lambâ'. Karna mangkèn panèka sè bhâkal ngarosak ana' lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa' ana'. Pondhuk Pesantren Miftahul Ulum Beddhèt ghâruwa sè mateppa'a ana'. Tapè kalowar dhâri Beddhèt sè marosaka lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a. Ghuru-ghuru ngajhi, ghâruwa sè mateppa'a. Tapè kalowar dhâri langghâr, kalowar dhâri ghuru ngajhi, palèman ka compo', ka'dinto sè marosaka lebbi bânnya'. Maka mangkèn ka'dinto para rabu andi' ana' berrâ'. Kita hidup di tahun 2021, semua sudah tugas kita di-handle oleh elektronik, teknologi, nyamana smartphone, telpon pintar. Telpon pintar nèka sesuai bân nyamana, pènter ghâllu. Èsoro nyarè napa bhâi tao. Èsoro nyarè Qur'an, pèlak. Èsoro nyarè hadis, pèlak. Èsoro nyarè maqalah ulama, pèlak. Èsoro nyarè ghâmbhâr bân video arowa. Masa ta' tao jhâ' neng ngono. Apa ngao tao biyasa, padâ taon arèya. Pèlak. Pangara abâ' para rabu ta' nyongngo'a video nga' kassa', èkèrèmè bi' ca-kanca. Pakèt parappa'na odi', ta' èbukka' man-èman. Èbukka' dhusa. Duh, ampon. Nga' nèka mangkèn. Dâremma na' poto kaulâ bân panjhennengngan, 20 taon sè bhâkal dâteng, 30 taon sè bhâkal dâteng? Apa yang akan terjadi? Nah, itu yang harus dipikirkan. Dhâri ka'dinto, kaulâ mènta tolong ka mantan sè kaduwâ, sèttong, Lè', jhâ' u-jhâu dâ' ka tempat pendidikan. Dua, jhâ' u-jhâu pottrana sampèyan lagghu' dhâri tempat ibadah. Mènabi ta' jhâu dhâri tempat pendidikan, ta' jhâu dhâri tempat ibadah, insya Allah pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi rèng bhâghus. TV mangkèn la ta' patè bâdâ nyongngo', ta' patè pon, bânnya' matè TV la. Adâ' la. TV-na bâdâ neng è KP ngambi' TV sè bâng, nyongngo' apa la bâdâ. Nyongngo'a TV neng HP bâdâ. Nyongngo'a napa bhâi bâdâ. Neng HP kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ kabbhi. Lah, zaman itu semakin hari semakin berubah, ndak bisa. Sampai masalah hokom saos, osa la ngalaèn ka zaman. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Tidak dapat dipungkiri, hukum itu bisa berubah gara-gara perubahan zaman. Lah, nèka. Dhâddhi ngastètè, na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Saporana, gara-gara HP nèka mon abâli ka pondhuk, na'-kana' nèka bâjhi' makajhinan. Bâjhi' kaulâ. Kaulâ mon bâdâ santrè binè' è compo', wah, kajhinan, ta' èduwâi bi' kaulâ. Ma' nyarè lako jârèya ngono kèng mat-pakomat. Sago ta' tao, jhâ' engko' la marè lambâ' mon ghun urusan kantha jârèya. Santrè ghi' mangkaddhâ, ma' kaèn la molèya. Wah, sowan, wah, neng sè nèka, wah. Jhân makejjhâng, wah. Mèntarat bhender. Iyâ, ma' nyarè lako. Jhâ' mon jhân èduwâi, jhân mandhelli, kro. Sanè telpon eppa'na bhâi sambi molè. Wah, waras a-TikTok kajhinan, wah. Napa' ka romana, molè polè, abâli polè ka pondhuk. Komat polè. Gara-gara apa? Smartphone, telpon pintar. Padâ remma 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Mangkana, ka masjid, ka mosolla, jhâ' pa-ambu, ka ghuru ngajhi. Mangkèn nèka sè osa pateppa', èpateppa' dhibi' bân Qur'an, malè Qur'an sè pateppa' atèna. Kaulâ ri-bâri' nyongngo' anu, ghuru, The Voice Kids Indonesia 2021. Kaulâ sè pas nyongngo' nèka lèbur ka jurina. Èngghi, jurina tello'an, bur-lèbur. Marcel, èngghi, Rizky Febian, sè nomer tello' kaulâ sè lèbur, Isyana nyamana, raddhin pola. Iyâ, arapa jhâ' engko' bârâs kèya matta. Anu, multitalenta orèngnga. Bâdâ na'-kana' kènè' anyanyi, ghi' SD anyanyi. Nèka nyanyina nyanyèyan seriosa, klasik. Nèka sampè' viral dunia. Sampè' Isyana pangoca', "Halo, ini manusia apa bukan?" Dâri sakèng anu. "Engko' la towa dâ' iyâ, engko' soro anyanyi ngajhi, ko' ta' tao, jhâ'." Ta' kowat tang sowara, ma' bâ' bisa. Atanya ka embu'en. "Arapa, Bu', ana'na bâ'na ma' canggih, Bu'? Bisa nyanyi rèya, Bu'?" Apa can embu'en? "Engko' bilân ghi' ngandung, engko' ngala' MP3, èmoterraghi lagu-lagu klasik bân engko' ètèmpèllaghi ka tabu'. San rèya lahèr, arè ghi' bhâji' bân engko' serrèng èmoterraghi bân engko' lagu-lagu klasik." Eh, jâ'-rajâna ma' nga' rèya pènter. Jhâ' rèng ghânèka rèng Kristen, torè, allè mangkèn. Padâ remma mon èobâ Qur'an. Dhâddhi, binè ngandung bâca'è Qur'an, binè ngandung poterrè MP3 Qur'an. San lahèr, sèttèlèn polè MP3 Qur'an. Pola lagghu' san la rajâ dhâddhi hafid Qur'an. Jadi begitu. Maka penelitian ahli pendidikan, pakar pendidikan itu jelas sudah bahwa nalèkana bhâji' ka'dinto bâdâ è dâlem kandungan, ka'dinto sudah bisa merekam apa yang ada di luar kandungan. Mangkana bhâji' panèka, è dâlem panèka bisa rekam. Sèngghâ para rabu, orèng lambâ', rèng mampèr seppo-seppo bâ ngoca', "Binèna mon ngandung ngastètè jhâ' abhântaan bapa, èko. Jhâ' abhântaan sè bâ'-jubâ'." Mala pas bâdâ sè cè' ketat, "Tah, mon ghulâ ta' maso' akal. Binèna mon ngandung jhâ' ko-pakowan, èko. Wah, mon nokangèn." Paham buwâ bâri'. Lho, aku è tèmor, è tèmor, è tèmor ka sèghi. Aro mèbel, lho, pa ta' makowa. Istirahat 9 bulân, apa sè kana'-kana'? Mon nèka ghulâ ta' maso' akal. Kèng mon soro jhâ' abhântaan bâ'-jubâ', maso' akal. Karena direkam itu. Lah, nèka nè. Nèka. Ka'dinto para rabu, oleh peneliti Jepang, Masaru Emoto, nèka mon èbukka' nga' nèka ngastètè. Dhâddhi aèng nèka mon èbukka' nga' nèka nè, ngastètè. Anapa? Mon abhânta bâ'-jubâ', abhânta sè bu-cerobu, nèka jâèpon bâdâ energi ta' bhâghus dâri kanto. Nèka mon èènom pas dhâddhi rèng jubâ'. Tapi kalau dibacakan ayat suci Al-Qur'an, èmaca'aghi Fatihah, maka nèka bâdâ energi positif sè ka'dimma bisa nambâi orèng. Ghulâ segghuna bâri' conto nèka. Aèng GH nèka, GH. Nèka arghâna 1000. 1000. Nèka ta' dâpa' saliter. Ta' dâpa' saliter, bhender. Sampèyan ngala' aèng nèng è somor, ngala' satèmbhâ. Ghâruwa lebbi dâri saliter, bisa 5 liter. Ghâruwa èjhuwâl 5000 ta' paju, jhâ'. Nèka namong 600 mililiter, ta' dâpa' saliter, ten. Tapè panèka larang, 1000. Anapa? Karena nèka bâdâ èlmona, can ghulâ. Karena bâdâ èlmona, larang. "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun." Kan èwa. Iyâ, molja. Noro' molja kèya sè nèmpèl. Tapè ghulâ mator, nèka sè 1000 mon èjhuwâl bâriyâ. Tapè mon ètegghu' orèng sè andi' èlmo, 100 rè. Maso' akal? Mon ngèrèng, yâtorè, yâtorè, yâtorè. Nèka mon ètegghu' orèng sè andi' èlmo, 100 rè. Salajân anèka la bâdâ èlmona larang, paghi' ètegghu' orèng sè andi' èlmo. Oh, jhân larang. Tapè sè pamator, èko. Apa, èko? Binè semapot, èko. Adâ' remma sateya? La' meddem kèto. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Èdu'aè. Marè du'aè serrop. Serrop molè. Aro molè, binè bân serrop, bân ajâ abis, lo. 50 yâ 100. Sè asal 1000, ongghâ 50.000. Awa, ollè 3 arè, ta' mabâli polè. Apa mabâli polè, jhung? Ta' bârâs, bârâs, Kèyaè, ghânè seddhing aèng ajunan, langsung alocca' waè. Duh, sè ta' mabâli polè, nyo'on kancèngaghi tako' komat, 50 polè. Mangkana, pottra, mangkana panjhennengngan nèkè pamondhuk nèkè bhâdhân, è man-kaman. Semata-mata itu, kèng terro èpalarang. Bi' rèng sapowan terro èpadhâddhiyâ orèng larang. Ola, mon rèng bhudhu dâ' emma'. Terutama kè'-lakè' nèka. Kè'-lakè' nèka sampèyan, Ustad, ghântengnga sampèyan nèka bânnè dâri mowa. Bânnè dâri alèm. "Wa jamalur rajuli aqluhu." Tapè mon rèng binè', laèn. "Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu." Sanèka. Akalla rèng binè' nèka jhât urusan karaddhinan. Kan mon rèng binè' jhâ' endâ' polè sè kacaca, jhâ' tin-datin, wa. Mowa dâ' remma sè glowing, glowing. Ngangghuy beddhâ', skincare, skincare. Mon andi' pèssè, mon ta' andi', ker-ker. Mon rèng lakè' laèn, وجمال الرجل عقله. Ghânthengnga rèng lakè' rèya pajhân akalla, jhân cerdas akalla. Oh, larang. Adhu, dua ustad, dua ulama nasional, orèng ta' patè ghântheng, sampè' penampilna ta' patè èpèkkèrè, tapè jhâ' orèng alèm, wuh, sapa sè ta' endâ'? Sèra, Ustadz Somad, sangghu ghântheng, dhi. Jhâ' ghânthengan engko'. Haram, mayu, adhu. Kèng tapè èlmona ghulâ ta' nyapo' saparapat ka Ustadz Somad. Kan bâ' ollè Fatimah, ro. Orèng Jombang raddhin kadâ' rowa. Sara parabân. Ghuru muni lamar ghulâ ta' kèra endâ'. Arapa? Kala èlmo, nè. Ollè, sèra, Gus Baha Nur Salim. Allah. Jhâ' ghulâ nèng apolong è Sokaraja ceramah bân beliau. Adhu. Jhâ' nèkana sangset. Èpèngkès saparo, sèttongnga ta' èpèngkès. Enjâ' Gus Baha jhân ghulâ. Pas nèka nèng sènè kasongkon. La ta' mèkkèr ka orèng bânnya' sakalè, ta' terro penampilan sakalè. Lè' rostoro. Adhu, ya Allah. Ghulâ theng-maghântheng. Penceramah keduanya padâ theng-maghântheng. Kèng èlmona ta' saparapa thèkana ka Gus Baha, jhâ'. Kèng mon jhâ' sakèng èpatabâr ka santrè binè', pagghun mèlè Gus Baha, tèmbhâng Musleh. Arapa? Èlmo, nè. Èlmo. Ya, mon ta' andi' èlmo, dâ' polè la andella. Apa? Wis andi' pèssè jârèya. Pèssè. Kan mangkèn jhâmanna tello' i, visi, misi, pèssè. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pèssè. Nah, bisa, Cak? Nah, bisa. Tertolak, tertolak. Kurang maso', kurang maso'. Kan bânnya' jadi dâ'-ngodâ'ân rowa sok tampil, wa. Malè sangghu mobilla mapan, nyarè mobil parkir, wa. Pas afoto. Èsabâ' èfoto profil Facebook. Wah, ngajhâk kenalan rèng binè'. Ketemuan di darat, èkowa. San la ketemuan di darat, alhamdulillah, wah, mendarat. Adâ' ta' andi' apa sakalè. Nè'-binè' dâ'iyâ kèya, la. Mon terro èsangghu raddhin, ro, ngangghuy kamera 360. Aselfie dipercantik. Mon lempo, mowana malolo sè èfoto. Ka bâbâna ta' èfoto. Èsabâ' ka foto profil Facebook. Yèn ta' bârâ' kala congngo' bân na'-kana'. Huh, raddhin kana'. Duh, raddhin kana'. San la tao ka orèng. Adâ' mangaliyè, wa. Palsu mangkèn nèka, pon. Dâpa' ka jhâmanna palsu mangkèn. Ngastètè, ngastètè. Ta' patè jujur rèng satèya, jhâ'. Laèn bân lambâ'. Padâ remma jhâmanna na' poto bâbâ'ân. Tèngghi. Sossa, sossa. Ngambiyân, Abi. Abinè. Èngghi. Tèngghân ghi' nyarè èlmo. Palèm, ta'? Palèm, palèm. Lè larang ghu'-lagghu' mbiyan. Lar moghâ dhâddhiyâ ulama rajâ ghu'-lagghu'. Ollè barokah para kiyaè. Sakalè to, pamator. Malar moghâ rajâ manfaat. Malar moghâ rajâ barokah. Mangkèn ghulâ mator ka sampèyan, jaga imun, jaga iman. Kasèhadhân jâgâ, bân iman jhâ' sampè' lèngsèr. Apa sè èkaparcajâ dhikkèran, bâca. Dhâbuna ghi' bhuru. Èpakon maos shalawat, parcajâ ka shalawat, bâca. Parcajâ ka istighfar, bâca. Parcajâ ka ayat kursi, bâca. Sanèka. Ampon. Mangkè lè bâri'na ca'-bâcaan laèn, pagghun la padâ ta' èkarè bâca kèya, ghun èsabâ' è Facebook. Napa sè èkaparcajâ? Bâca. Sanèka. Ghi? Kempon, saka'dinto. Langsung du'a, èngghi. Ajunan, ya. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.